Nginmei phey kam swna, tingkauh tat khang kamna bammei Christian kaguay ta asei de kan evangelist Champouhmei Dangmei ai ruina chaeng thuanc riu e. Ravguangc ruina gayliangmei ganv tiilouna, nang aniu guay Bible kang khat heina si zauc cham dat khou, Ravguangc ta ti hei kanganv makna thuanc ku tan tana bam khou, lou khwan tingzin kalan tak mana aniu guay ta kamei ruina gaeklou bam e. Heikum pi zaeng khou ruina nang aniu guay kan kakhang kamei ruina zialoumei paan khou ruina aniu guay kan katuang lat, kamei ruina salou nimei tuang lat tei nkingna bam khou samei kum salou ni e. Asei ai ruina salou nimei tuang topic swna thu, latdyn swna, Ravguangc ruina kawloumei ta aniu guay akumna mandaw ne. Response to God's call. Ravguangc ruina kawloumei ta mandawmei samei tuang lam khou heikumna zauc khou, asei Bible tuang para khou, Matthew padeih tuang ruhna chaku rui chuy ta pa zauc khou, Matthew 4:19 and 20. Hei tuang pary khou tei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina heikumna kaniw guay kata sa the, Follow me, athei lay o, I will make you fishers of men. Nangniw khatnimei sw bammei khou tei ruina meic nimei tiswlou puni the, na Jisu Khrista ruina salou pi ganv khou, khoutei bammei kaguay tei, Poubauhmei Jisu Khrista lat nkingna bammei kaguay tei, kaliang padup dup ngana ki, kaniw guay taanv bammei taanv kaguay tei patgatlou dup ngana ki Jisu Khrista thei tei kan the. Kakhan siangna kakhan khang nai e. Nang aniu guay ta asei Poubauhmei Jisu Khrista ruina tat ruan guang ngana, heikumhmei ram kaw kaw e sa tei nang aniu guay thow dingna kathei lay tei khang ready sw puni di the, chamdan puni di the, biu puni dai, ngam puni dai, nang aniu guay kakhan khang nai e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina ziap kasiamhmei ganv khou, Galili dui phay khou tat pat pi ganv khou, Peter, James, John, Andrew, kakai chana guay, ariu pi ganv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina athei lay tho, khatnim bammei khou ruina meic nimei swlou, tiswlou puni the twna laizuan tei kamei khou tei aniu guay kakhan zauc khou, mei kathu tabui cho sa tiki, kandih khou kaniw ruina kungliangna kakhat bammei, machut liang bammei puat kaguay ta tei gatlou dup tho, athei laizuan tho ta sa khou, Poubauhmei Jisu Khrista khwan chu pi ganv khou Peter lung khou, Andrew lungning khou, John lungning khou, James lungning khou, kaniw khang na ningmei twmei lungning tei pakma dut dut khwan e. Poubauhmei Jisu Khrista khwan ruina kaniw ta tii laizuan nimei akhat tii patlou khwan e. Mangui naimei lat akhat swna, zianmei lat akhat swna, kahawmei kaniw lungc khou tii patlouna, athei lay tho sa ki, kakhang kakhang thow ding plup plupna Poubauhmei Jisu Khrista thei laizuan tei ngam kan e. Nang asei aniu guay Poubauhmei Jisu Khrista thei laymei heikumna tat ngam puni dai? Jisu Khrista ruina kachang kalingna tat luan gang mak bam nu e. Kummei sa ki tabui lun lungc khou asei kathei lay kaniw khang nang aniu guay ta kawlou bam bo? Makumh chuyna makumh khou Christian sw bammei nang aniu guay khou hei, pary nauna khat ai kum salou ni e. Englishmei kai, kaikhutmei hei, kanow, kanac nunc kaguay picnic tat the. Picnic tat ngana ki weekend chuti ganv ganv khou kanu tei picnic tatna family tei kumna tatna neihlana neihla ta rina kum tat pi ganv khou tei taw tho, kai ta han guang datmei ganv tang the. Kum khou hei kaniw guay hei phey ban tabui nei kam ta packing sw bam the. Zihmei bam tent kummei tei packing swna kai han dat khang the tw bammei ganv khou zingbangc chang khou tei tabui sw bo sa tiki, kanac nai hei, twna pui khat, gaanvpu launa khat, kanei hei tabui swna sa bo ke, akai han dat ni mak khe da, bam khwan e. Kadai swna, gaanvpu launa tei na tabui sw bo ke, kaniw lungc khou tabui nai twna sw tu thay mak khe ke, ai kai han dat ni mak khe twna, kaniw guay mei gana, mei swloumei ta tei kamei thingpei na heikumna gitna sana bam khwan e, mei thin hengmei khou ta tei na sana bam khwan e. Kazay pi kan gangna ngana ki, asei kan ta nimei ta kanei tei kumna thing tei, mei thing khou tei thingpei ta gitna heikumna bam khwan the. Kapui ni zauc the, kapu ni zauc the, mei na hei tuang lun lungc ta tei, kai han dat zihmei zap lungning naina, kumna tabui sw na sini twna kaniw guay tei zian lungsimei kai han dat zihna, heikummei kalun lungc nature khou gayna picnic tatmei tei kumna bam tan tan bam nimei ta kaniw lungning kanei bammei ta howna zian bam khwan the. Mei ding khou tei, kapu ruina phone call akhat phang khwan the. Phone tei sinthau the. Sinthau ki kapu zauc tei kam kuay kuay kei ka the. Kanow thay the. Tabui sw twn cho, kakhou gay makmei tuang akhat tu nai the. Pou gay makmei akhat tu nai the, tabui sw cho twna kamei gang thay khwan the. Gaymei, tabui sw tha, sa the. Kumna ki, akai kaikhun ta di hei, mission ruina, Pakistan thu Ravguangc tuang gaychamv dinc dat khang, Muslimmei kandih khou, Pakistan khou Christian tuang gaychamv gospel dinc dat khang thouclou the, sa khwan e. Kanow na kazauh zing hian the, kana nai king king the. As tabui chunna sw ni. Pakistan thu tat re sa thei, panty hei danger di the. Ringna kai hei ngang dat puni, pumc hei peace khatna khou kai hei ngang dat puni, sat ganv paluat puat puatna gang dat hei puni the. Pingmei rui na padik khwan the, ravmei rui na padik khwan the. Kumna kanow rui na tabui sa bo sa ki, gaymei tatna e. Hei thangc tei tat re sa thei, aneina environment, mei khou ta school kumei, lairik cham pat cham gut swmei hamhmei sa ta, khou ta maansei nunc tuang lulung tei khatsi chana dat ni tu hamh mak khe, kumhmei zaeng khou na kanei tuang kheiliak hei khatsi gayna gay dat ni tu hamh mak khe. Anei rui na ningmei khou khatsi guang dat ni tu hamh mak khe, kumhmei zaeng khou na gaymei tatna e ta sa khwan e. Khou tei kaganv rui na, se rui na kasiamhloumei chabuang khat tei la the. Mei khou ta duilou padik the. Duilou padik nganvna ki, kana hei tari bammei mhai kha tei tisuangclou nganvna ki, kamei khou ta dui ban the. Lei khatsi sa mak khe, mei hei kamei zauc bam the. Dui ban the, dui ta bat blak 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 bam the. Se rui na kasiamhloumei chabuang thu de tiki, chabuang tei mhai kau mak khwan the. Kaganv rui na meic taanv taanmei tei para khat thay kandiu khang, chamlou khang, kakai kaikhutmei kanow khang ta talou tuang khwan the. Tabui sw bo sa tiki, ngak sak sakna mei hei kamei zauc the. Khou tei kaganv rui na tabui sa bo sa tiki, Ravguangc rui na gay khang talou puni di de, sa tina kakai kaikhutmei hei kam tei, heikumna lungning kaguay kat patlou, panty kaguay Ravguangc khang kat patlou, Ravguangc rui na chwnmei nai tina khwan e twmei lungning khou tei kakaimei hei kammei kahawna tat the. John 7 tuang 37 rui 38, Gospel John, Gospel John chapter 7 verses 37 and 38. Mei tuang lat hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na Jihudimei nunc khang samei tuang lat bam e. Kamei rui na heikumna sa khwan e, If any man thirst, thow puni tarimei kaguay tei akhou guang zang kandiu, kabung khou rui na ringhmei dui tei luangc pat puni, tingsaengzaeng ringhmei dui tei luangc pat puni ta salou khwan e. Hei tei Jihudimei nunc khou saloumei tuang lat bam the. Kumna ki, Gentilemei khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na saloumei tuang lat bam akhat nai de hei, Gospel John 4 tuang 14, Gospel John chapter 4 verse 14. Thow puni, ai rui na tiimei dui zangmei kamei tei tari dat zat lak khe. Kaniw guay tei tingsaengzaeng ringhmei dui panty, tingsaengzaeng ringhmei panty naimei dui tei kaniw khou rui na luangc pat puni, Samariameipui khou, Gentilemeipui khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na salou khwan e. Heikumhmei zaeng khou rui na Ravguangc rui na aniu guay ta kaw bammei hei ringhmei dui gang zang kadu khang thei dat lak namei pumc sw kandiu khang, tingkauh kaidai khou neihla zaeng gayna Ravguangc nei twna mbaanv thayna bam cham khang ta kamei kaw tuang e. Heikumhmei zaeng khou rui na Ravguangc rui na kawloumei ta ti hei, nang aniu guay akumhmei ram mundau mundau bam tuang twmei hei tina kakhat kakhat zauc khou aniu guay rui na thaylou khang, Jeremia ta Ravguangc rui na kaw bi ganv khou, Jeremia hei nuh kam lei duak khang sw e. Ai Ravguangc tuang taanv taanc lak ge, ai alauna di hei, ai lat sa thay mak ge tu khwan e. Ravguangc rui na tabui sa bo, Jeremia, nang pui bung lungc khou nang ta kasiamh mak khou rui na ai kapahlou taanv thi de. Lat sa thaymei sa ta, Jeremia nang balei tei, lat pat tho, nang balei tii pat tho, ai lat tii pun the ta. Ravguangc baanchumh kahak na kai khe na Jeremia latlou ka thi de, nang lat sa thay pun the. Jeremia Ravguangc khang tingkum riakdei bu taanv taanc kan e. Kapna kapna, ryanramei rui padikna rairiumei ding khou, nuinu malamei rui na padikmei kandih khou Jeremia Ravguangc khang taanv taanc kan e. Nang aniu guay ta ti hei, katina si nuilou, katina si malalou tui sa tei, nang aniu guay Ravguangc tuang taanv taanc khang tangkhinna bam tuang, meizakna bam tuang, theihanna bam tuang. Ai taanv na lak khe, ai taanv bammei taanv hei gay khang tiki, ata tii meizak bam thu ta nang aniu guay tangkhinna bam tuang. Ravkai ku tatmei zaeng khou mei nunc rui na nang ta nuilou bo. Khristian swmei zaeng kandihmei guay rui na nang ta how malalou bo. Kailuangc khou phuamling thiamliangmei sw tina, meic makmei phuamling ta nang ta nuina bam bo. Nang ta hamh mak ge, Ravguangc ta the nui bammei twmei thaylou. Isaia, Jeremia ta puat mak nungc, Isaia ta Ravguangc na kaw rey the. Ravguangc tuang taanv taanc the. Ai khou bam the, ata ndiulou o twna pat the Jeremia, Isaia. Isaia rui na Ravguangc khang kapanty kapei kamei ganv khou tradition thei layna, dihruan pary thei layna, Houray rui na huam bak na swluai kan e, kapum tangkhai huam bak lou e sa e. Ravguangc tuang taanv taanvmei se. Heikummei tuang pary sw bi ganv khou nang aniu guay Ravguangc khang tang khing khang nai bo. Mei kandih khou sw na, mata khat mei zakmei, mikdui kaimei, lung bakmei, ryanramei, ariu khwan sini. Tingkauh kai thu tingsaeng zaeng, pirun, luaimei, nai dat makmei, nganvmei, nai dat makmei kandih khou mbaanv thayna lungc nimei tei nang aniu guay kahaw mak na cho. Ravguangc tuang taanv taanvmei guay na heikumna tat puni samei kum salou ni. Ping riu, Ravguangc na tat chamlou bam e, na heikumna kamei sa tat tatloumei tuang lat nai, lat rian nai. Kumna ai khou pary nauna khat, kachang pei kamei pary America khou kachang pei kamei tuang pary salou sa ta asei khang thu luai di khou. Twna pui nauna khat hei teenage, tingkum 13, 14 patmei twna pui hei kapu hei general sibai mei daihmei the. Christian swmei phuam daihmei khou raning bammei pu the. Kum ganv khou hei twna pui nauna hei karup rian khou rui cho, tabui khou rui cho thay mana, Seventh Day Adventist mei zam pau kamei chu the, cham chu the. Seventh Day Adventist mei tuang pastor khou gang ngana ki, ravkai tei ku ngana ki, pastor khou gang ngana ki kamei Bible class la ni the twna sa the. Heikumna ravkai tei ku ku tei bi ganv khou nchumhmei tei kamei thay pat khwan the. Bible khou hyloumei tuang nchumhmei ta tei kamei kathuk kalik thay pat pa ganv khou, kapa khou gang sa the, Apa, ai SDA Seventh Day mei sw kani the, sa. Kapa thu phagi swna bam tuang khang de, kana pui hei twna, ka serious swlou mak khwan the. Kumna zauc chang patlou mak khwan the. Kumna ai tabui khang gayna cho twna kapa rui na heikumna salou the. Kummei sa ki twna pui nauna thu peyna serious swna kachang kaling patna, Seventh Day mei zam lam khou tabui nai bo, Bible khou tabui nai bo twmei hei phuchin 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 gui khwan the. Bu nai bu thu kumna tatmei ganv khou Bible class hei tingmik pum, Sabbath pum la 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 ganv khou kamei hei Bible hei thay khit thay khit thay khit gang the. Genesis khou rui na Revelation phau hyloumei khou Sabbath tuang lam khou tabui swna hylou bo, Ravguangc lam zian lam khou tabui swna hylou bo, Khrista gang theicloumei lam khou tabui swna hylou bo, sanctuary, kandih tuang pheykai, ravkai khou tabui swna hylou bo. Mei pheykai tei na Khrista ta tabui soulou bo. Mei tang tei Khrista gang theiclou ngana ki tat dat kamei tabui sw bo. Khatni tingkauh kaidai khou ataw tabui sw bam bo. Kamei aniu guay tu gang la dat khou tabui sw puni bo. Aniu guay tingkauh kaidai pak makmei kandih khou tabui swna lung puni bo twmei zam lam khou kathai chuina kathai kai khou hei ding the chumhmei twmei kalung hing khou convince sw twna kamei duilup ni the twna phay ding la khwan the. Kapu khou neih khat pi nungc hei gang sa the, Apa, ai gang namei Sabbath le sa ta ai duilup kan thi de. Aluna, nang heikum sw nuh mak khe. Akai zauc tisi nuhmei, nang pa azauc tisi nuhmei, nang pui zauc tisi nuhmei twna sa khwan the. Kummei sa di ke, heikummei ta tei kamei ninglou mana duilup ni the na sa the. Kumna kamei hei Sabbath tei ravkai ku ta ngana ki tabui sw bo ke, kakai khou gangna pheyban kalay khang, duilup khang pheyban kalay khang ta kamei gang khwan the. Kapa bam mak khe, kapa thau kai tu bam bo, mei daihmei daihmei minister le ta dungcna pary ra bam khwan the, peyna serious swmei. Kamei pak khwan the, pagui ngana ki, kaikham ta thui phut phut ngana ki, meeting dai meeting bam ta kamei tabui la sa ru ke, Apa, ai hei pi tuang duithuak khou tei baro kai pi ganv khou ai duilup khang tat kani ni de twna kamei sa la du khwan the. Khou ta kapu na tabui sw, Aluna, nang duilup the sa tei nang ta aban kak ina ai tamei kap ruailou puni, atuang tamei pistol ina sa patna nang ta kap ruailou puni sa the. Gaymei tuang lat thu gaymei tuang lat di the. Sat han na nuh mak khe. Lat sa patlou kamei ta lat di the. Minister kaguay, sapdai sapdaimei officer kaguay dungcna king nung guay tuang the. Kamei kalat ngak mana nuh mak khe, kana ta zian sini. Kummei sa di ke, hei pi tuang meeting tei luai rap khou kamei hei laizuan pat the, kana pui duilup bammei de khou. Duilup bammei ta mathang mathang duithuak ta kumna candidate guay ta mathang mathang gutna luk the, pastor pu na, rav khalumna kapu kana bumaeng thanmei zanc khou duiluplou the ta, heikumna mathang mathang luk gutmei ganv khou kapu saengtow thui ta kaimei thau the. Twna pui tei tabui sw ka, katum kachan duilung kata gui nganv ki, Pastor, lup katum tho, apu ata swluai pun the, sa khwan e. Nang lup katum mak ge sa ta apu ata swluai pun the ta. Kapu ta saengtow thuina pistol sin patna khana kai the. Kana pui ta general mei dai liangmei, sibai mei dai liangmei sw ta kaba lu gan chum the. Hei kapu kana bumaeng thanmei zanc khou twna pastor pu na heikum rav kalum ngana ki, duilup ngana ki zay thau tu ra khou, kapu na tamei kap ra khou, kapi khou kap dana kabuak chai se, dui khou zay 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 kabuak se na chai patlou nung the, chai palhalou ngam bam tuang the. Pastor pu bana kan kap tow the, kapu the pastor pu kan kaina tabui sa ke, alat lam hiammei thu kum thina, nang ta cemetery khou si phu hamhmei, nang ta theisi theirou theihmei, alat piu makmei, kapui kapu lat piu makmei nang kumhmei mei, sa khwan e. Khou tei Seventh Day mei kaguay rui na tabui sw bo sa di ke, hei pi tuang duithuak tin khou tei, duibiak tin khou tei tabui sw ke tarou kasiamh nganv ki, heipui tei hei puatluailou the. Puatluailou tina tarou ta kasiamh chuina kumlou the. Kapu hei kakai tat dana kakhan the. Ai ruina lat khat sa pat re sa thei, taanc puni de twmei ana luhpui thay de. Ai ruina kata swluai pun the twmei thay tan thay tei nganv ki, kamei tabui sw khang duilup ta katuang cho. Kapanty ta khang suang kamei zianranvmei tabui nai tina cho. Kapanty ta khang suang ningthukmei kamei tabui nai tina cho. Ana pui hei, heikumhmei Bible kathayna, heikumhmei pastor pu daeng thu tatna, heikumna chamv dinna tat bammei khou tabui sw tina cho ta kamei hei kakhan kakhan the. Hapta kanei kathumh kakhan kakhan, zip mak khe, nap tu nuh mak khe, zi ganv the. Kum sw ta kamei hei kamei phay dingna the, neih khat pi nai thu, ai hei pastor pu daeng ta tatna than zauc ni he ta kamei lay zuan gang the. Hei pastor pu tuang address ta lana gang the. Doorbell nhim nuna pastor pu tei pat the. Patna zauc the. Pastor pu ta kan kaluang the. Tabui sw khang general pu tei kakai kakapmei khou gang ding bam tuang cho. Kata swluai dat khang tini, kata jail ka olou khang tini, kana ta namphu swna duilup e twna, kata rai riu khang tini ta kamei ping khwan the. Kummei sa tiki, general pu tei ruina pastor pu khou sa khwan e, ping riu, ai nang khou lat khat na than hina de, sa the. Ana pui hei, ai kata swluai pun de twmei thay de. Kum khwan sini kamei tabui sw ta nang daeng khou tat nganv ki duilup ta kin de ta tat tuang cho. Poubauhmei Jisu Khrista ta khou kamei adih kamv zian thukna zian tina cho. Nang ruina dinloumei Bible bam khou kapanty khang suang adih ningkungmei tuang nai tina cho. Gayranvmei zianranvmei nai tina cho. Ai ni thay ni e, pastor akhou ni dinlou o tw gang the. Kum sw tina hei pastor pu tei ngak the, rav kalum the. Kana pui khou dinloumei tuang Bible studies kaguay, Bible tuang lesson kaguay tei, baptism swmei zam lesson kaguay tei kathay kariangmei tei kapu khou ta kan dinlou the. Kapu khou ta dinlou dat tina kapu kan ta thu kalungning kalhai nganv ki, ana pui duilup kamei tun tei ai kan lup ni de. Kamei ta ai kapluailoumei tun tei hei tun krak ta ai ni lup ni de twna, heipu hei Bible study sw taimei ta decision la nganv ki, phay ding la nganv ki, hei tun ta keyna duilup the. Ta thu kanthau panty swna kamei thei zay puni di the. Kamei hei tarou kasiamh the. Akumhmei tun tarou kasiamh bo sa ki, duithuak ting khou kana pui ta phukloumei daeng ta kamei kan katuang tarou, kamei ringh bammei ta khou katuang tarou khang kasiamh the. Kumna ki epitaph, kamei thei ni khou tarou khou latkaeng hilou nimei lait kaguay tei kamei ringh bammei dau kamei hilou the. Mei tuang lait khou tabui swna hilou bo sa tiki, heikumna hilou khwan e taw pe khou tei, On that beautiful golden dawn, gay kamei kache lauthuan guangpui nungc kiu, Poubauhmei Jisu Khrista kan hei kaimei ganv khou baanchara ruina ana pui ta tarou khou rui chiang thau, ata kan tarou khou ruina chiang thaumei ganv khou, anei hei Poubauhmei Jisu Khrista daeng thu muang khou samku tat puni the. Mei samku makmei dak khou tei ai ana pui nei thu karih pat nganv ki, Ana pui, ai khuay the, kuaklou tho, ta sa rey liang ni de, twna, hei pi tuang epitaph taw khou tei hilou bam khwan e. Tatluan guangmei kaguay ruina mei pi tuang taw tei pa rana pary tei thay lana kamikdui keyna tat bam khwan e. Ningtowlou nimei, para laalou nimei, heipui tei kapu ruina kata swluai pun de twmei thayna kamei duilup mak tuang khwan e sa thei, kamei kan chumhmei ta chumhmei chaeng khou tat mak, kapu kan chumhmei chaeng khou tat mak tw bam ni tuang khwan e. Kapanty ta khang suang nzianranmei Poubauhmei Jisu Khrista tuang chaeng luan ta tei kamei kahaw tina, kapanty tiipatlou si nuh the twna, Jisu Khrista chaeng ta chumhmei khou tat ni de ta tat khou ruina kamei kan chumhmei khou tat tau, kum nganv ki, kapu kan kathei lay zuan dana chumhmei khou tat tau. Tingkauh tat nimei tuang chaeng, aniu mei kandih khou mata khatna ringh bam nuh e. Kummei sa ki, maansei azuh Ravguangc phay khou zay guanglou tuang twmei hei makumh sui khang e. Khristian swna bam hei nang aniu guay rarana tingkauh tat khang hamh e. Kummei sa ki, maansei khwan guang kaduai nganv ki, meic gayna mei tingkauh tat khang ta tuang e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina heikumna salou e, He who does not gather scatters. Khwan guang kaduai makpui mei tei kathau phak pi le samei, heikumna salou e. Kumhmei zaeng khou na Khristian swmei thu ziap khwan khang, Poubauhmei Jisu Khrista tuang kaziap tigaylou khang, tingkauh kaidai thu aniu guay ringh bam laa towmei meic gay khang tuang the. Paul ruina heikumna salou e, apanty thu ringhmei tuang pikhim ta re ta zauc pw khou, mei kandih khou apanty thu mi khip khatna kum tuang de, mei tuang swmei hei minute khatna kum tuang de, ai mei khang na ruina ping mak ge, apanty tiipatlou nuh de ta Paul ruina kapanty tiipatlou khwan e. Hei tei kumna asei ne, aniu guay Poubauhmei Jisu Khrista Ravguangc ruina kaw pi ganv khou nang aniu guay panty hei tabui swna Ravguangc tuang taanv khang, Poubauhmei Jisu Khrista tuang taanv khang khatni gaychamv tuang taanv khang tabui swna tiipat bam bo, tabui swna mundauh bam bo samei kakhan chuyna kakhatlou khou thow puni. Poubauhmei Jisu Khrista thei laymei thu mei nimei sw puni the, khat nimei sw na. Jisu Khrista ruina katuan nganvna duanglou puni samei tei mei tuang latryan khou tei phay ding swna tei khou samei kum salou ni the. Khristian swna bammei kaguay tingkauh tang san Jisu Khrista rui tacham khou ta kum salou ni e. Amen.